Khublei step ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha uni u channel. Ki khubor wa kwah u pynsniaw cha phi ne ka step toh ki khubor wa bun jait. Tæ u sdang chwa i na ka khubor wa nyngkong. Ka khubor wa nyngkong man ko kamni. Uwi u nong Vietnam da tyngkhaiñ u ya ka world record deiwa ku u 100 tylli ki rana du heipor 53 second donhi. Deilang wa u payu yong o uwa rah u ha khlieh yong o ha Saint Mary's Cathedral ha ri Spain. Kini ki ar ngut chi payu kiwa ye i leh u ong ki nongleh circus. Da tip ya ki kam u Giang Quoc Co, uwa 37 snem yrta, wa u Giang Quoc Nghiep, uwa 32 snem yrta, da dep buh record ki leh ha u bnai December yong u snem 2016, deiwa ku 90 tylli ki rana heipor 52 second. Tangwa kattæ wan da tyngkhaiñ ki pyn ya ka record yong ki hi, deiwa ku 100 tylli ki rana du heipor 53 second donhi. Ish, ym sniaw ye de u mutdur nde. Phi na ai tæ ym tip o haduh katwon fit phi, nga na ai tæ 20 tylli donhi ki rana u ku o leh sniaw o, da suñ wei bneng manda pait o cha jrong. Kat wa kini ki bru wan chkeh sakhiat ki. Tæ katu poi cha ka khubor wa ar, ka khubor wa ar wan man ko kamni. Wa yap san ngut wei mynso 10 ngut ki bru, hadien wa ya tynrah le tylli ki private tourist bus ha jylla Haryana. Kini ki bus toh kiwa mut wow lai cha Delhi wei kiwa wan na Jammu and Kashmir. Hei wa da ya tynrah ki kawi ya kawi ha Ambala Chandigarh Highway ka Haryana, nin ka sngi Monday. Katkam ka report wa yoh na ki pulit da ong ki, wa ini i jia da jia i neida wa ka bus kawa lai hakhmat duh da yoh brake syndet ko. Hei wa kiwa bud na dien ym ksoh brake de ko ki, kamtæ da ya tynrah ki. Ish nde, katni sngi tæ ym hoi hi u duh u klam. Tæ katu poi wan i cha ka khubor wa le. Ka khubor wa le wan man ko kamni, wa chem ya i met yap yong iwi i khonbo kynthai wa dang dep kha, iwa da thlep tuh mar sien dep kha, ha iwi i chnong wa tip kam ka chnong Mataur, kawa em hapoh ka jylla Punjab, da ong da ki pulit ha katu ka sngi Bipar. Wei yeini da chem hadien wa ki ksaw da kbot ki ya itæ i met yap napoh khyndaw, neitæ i thaw wa thlep ki ya i, da ong da u police officer. Ki nongchong chnong da yalang ki ha itæ i thaw, hadien wa sniaw kiwa em ki ksaw wa chang khlem sangeh, wei da pyntip ki leh cha ki pulit, da ong chooh chooh u police officer. A katni sngi, ym em de u kheiñ sang ki bru. Kat dei mynsiem bru, hun ki wow tynyap wei wow thlep tuh kat chwa yoh, kamwa thlep ksaw thlep miaw hi eh. A ka pyrthai wa pap. Tæ katu u poi wan i cha ka khubor wa so, ka khubor wa so man ko kamni. Chah kem haduh 50 ngut kiwa mala sngi kiwa na ka jylla Nagaland wa Manipur, neida wa ktah kti ki ya ki pulit, ha katu ka miet Christmas ha Kerala. Ini i jia da jia i heipor wa kini kiwa mala sngi kiwa ya sah ha kawi ka camp, da yalang ki jar ki group, wei da ya choh ya dat ki jar jar ki group yong ki, ha katu ka miet Christmas. Neitæ wan, da ktah kti ki sa ya ki pulit kiwa wan wow sli ya itæ i jia, wei da thang ki leh ya ka kari Bolero yong ki. Kamtæ da kem haduh 50 ngut ki nongkreh kiwa na Nagaland wa Manipur, kiwa ya em kti ha ini i jia. Tæ katu u poi wan i cha ka khubor wa san. Tæ ka khubor wa san man ko kamni. Uwi na ki khlur ki nong ak film uwa paw nam bha, uwa tip i kam u Salman Khan da khana u chaphang iwa chah puh u ha u psaiñ ha farmhouse yong o, ha katu ka sngi Saitjaiñ. Hei wa da ong u, wa u psaiñ da psiah u ha farmhouse, wei da rah o ya u cha lait deiwa pynemkam da u dieñ. Tangwa uni u psaiñ da joh u chaduh cha kti o, wei da ksoh o u yow lait u na kti o, tangwa da yoh u nga wow puh le sien. Da ong chooh chooh u wa uni u psaiñ toh u psaiñ wa rap ma wei uwa rap eh bit hi, wei hadien wa puh u nga da thiah hospital o 6 kynta, tangwa kattæ wan da chait o. Da em leh iwi i dur iwa pynyoo wa u Salman Khan da poi biang u ha farmhouse hadien wa thiah hospital u. Wei ini i dur da khlan bha i u por ha ki social media. Hei wa da yoo ya u Salman Khan chirup wa u Dr. Jalil Parkar ha iwi i dur. Wei wa kawi ka actress kawa man leh kam ka politician, ka Bina Kak, ha iwi wan i dur, iwa da booh ki ha Instagram. Boon bha na ki fan u Salman da comment ki ha ini i dur, deiwa pyneh bok pyneh nasib, yow smat chait noh uni u actor. Ha wa yaklam wa ini i jia, u Salman Khan da ong u, wa utæ u psaiñ wa puh u dang em bait u ha itæ i thaw, hadien wa da wan u na hospital leh. Wei da rah biang ki ya u cha khloo, wei da ong u leh kamni. Ka payu o rap tieñ ko, tangwa nga wan da man pralok o wa uni u psaiñ. Wei da chondur lang o leh wa u, wei ye u man wa uni u psaiñ leh da puh u nga, neida wa tieñ wa kharngiat u. Hadien wa u pa yong uni u actor u Salim Khan da tip u chaphang ini i jia, da kylli u ya u chaphang utæ u psaiñ wa dang im u mo da yap u mo. Hei wa uni u actor da ong u, wa u Tiger wa u psaiñ pynar dang im ki. Wei ym em u ktah ki o utæ u psaiñ, wei da pait da yoo ki o dei maya, da ong u Salman. Tæ katu u poi wan i cha ka khubor wa ynru. Kawi na ki nong ak film kawa paw nam bha wa tip i kam ka Katrina Kaif, da wish ko ya uwi u actor wa paw nam bha uwa tip i kam u Salman Khan ha Instagram, ha ka sngi kha wa 56 snem yong o. Deiwa ong, sngi kha wa suk wa kmen tam ya me, iwa i maya wa i chrañ yong me u emlang iwa me waroh chirta, da thoh ko. Kani ka actress da boon bha ki film wa ak ko wa uni u actor, wa kynthup ya ka film Partner, Bharat, Tiger Zinda Hai, wa Ek Tha Tiger. Tæ katu u poi wan i cha ka khubor wa ynñiaw. Hadien ka ri US wa ka ri UK, ka ri Australia da pyntip ko ya u wa yap nyngkong na ka Omicron variant ka Covid-19. Wei uni u wa yap toh u wa 80 snem irta, wei toh u wa da dep yoh tika waroh arsien. Uni u bru da yoh u ya kani ka kjut ha thaw wa sah ki bru tymmen namo ka aged care facility ha Sydney. Hachwa ini ka ri UK da dep pynbna ko wa em haduh 12 ngut wa yap na u Omicron, kat wa ka ri US wa ka ri Israel wan da pyntip kiwa da em wa yap mar uwi na uni u Omicron. Tæ katu u poi cha ka khubor wa phra. Ka jylla Goa da pyntip ko ya u wa yap nyngkong na u Omicron nin ka sngi Monday, hadien wa u khynnah u wa 8 snem irta u wa da wan napoh ka ri United Kingdom ha katu ka 17 tarik yong uni u bnai da test positive u na u Omicron variant. U Health Minister ka jylla Goa u Vishwajit Rane da ong u wa u lai ki chakhmat deiwa bud ya ka protocol yong ka sorkar pyrdi. Tæ katu u poi cha ka khubor wa khyndai, wa da em kamwa 1027 ngut kiwa uiñke namo ki tourist, kiwa da sahkut ha upper reach ka East Sikkim, kawa em hajan khappud ka China ha Nathula, ha katu ka sngi Saitjaiñ da pynlait im ya ki da ki chipai. Ha katu ka sngi Saitjaiñ, kitæ kiwa uiñke namo ki tourist da sahkut ki neibhah ha itæ i thaw da jur bha wa hap u thah. Ka Nathula, Tsongmo Lake, wa ki thaw wa em chajan, da mad ki ya i hap thah wa jur bha ha katu ka sngi Christmas, heipor pyrdi sngi. Tæ katu u poi i cha ka khubor wa 10, wa da em soo ngut ki nonglute kiwa da yoh u tuh ya u leket ksiar wa chongdor 19 lak tyngka, na ka wi ka yung wa em ha Tamil Nadu, hadien wa da psiah ki chapoh yung, heipor wa ar ngut ki kynthai kiwa man ki tre yung dang pait TV ki, deiwa pynheh ya ka sound. Katkam ka report wa da yoh, kini ki tre yung ym em u khang gate ki heipor wa pait TV ki. Kamtæ kitæ ki nonglute da psiah ki, wei da kdoh ki ya kitæ ki kynthai, dep tæ yut kiwa u leket ksiar wa chongdor 19 lak tyngka. Tæ ki paralok waroh kiwa ap ya kani ka khubor hap ya sendong bha i ha kini ki sngi, hap khang bha i ya ki gate wa ki dwar yung yong i, neibhah wa da boon bha ki nonglute wa ki nongtuh. Tæ katu u poi i cha ka khubor wa 11, wa naduh wa sdang u khniang khlam Covid-19, ka film u Tom Holland starrer kawa pyrtuit Spider-Man No Way Home, da man ko ka film wa yoh nyngkong wow kamai dang tam 1 billion dollar hapoh pyrthai, kawa da yaryngkat dor wa ka wi ka film kawa chna ki ha u snem 2015, kawa pyrtuit Star Wars The Force Awakens, kawa man ka film wa yoh wa le wow smat kamai 1 billion dollar. Kani ka film toh kawa wan hadien ka film Avengers Infinity War, wa ka film Avengers Endgame, wa kamai palat 1 billion dollar, du hapoh 11 sngi donhi. Tæ katu u poi i cha ka khubor wa 12. Uwi u Kanpur businessman u wa da tip pyrtuit kam u Piyush Jain, u wa da chah kem ha katu ka sngi bibar, da phah ki ya o 14 sngi cha judicial custody, hadien wa chem ki bru sorkar haduh 194.45 crore tyngka ka poisa, 23 kilo i ksiar, wa 600 kilo i phniang sandalwood ha yung wa sah o. Katkam ka Central Board of Indirect Tax and Custom, kani toh ka poisa wa boon tam na kiwa da yoh choh ki wow kem na waroh ha ka history. Nei liang u DGGI da ong u, wa uni u bru u wa da kem ki, da phla u wa kani ka poisa toh kawa yatoh wa i dai tiar u, khlem su ya ka GST. Tæ katu u poi cha ka khubor wa khatduh yong ne ka step wa man kamni, wa da em ka wi ka nongrwai kawa na ka ri US, kawa tip pyrtuit kam ka Maeta, da buh ko ya i video yong ka ha Instagram, i video wa pynyoo wa chah poh ko ha u psaiñ, heipor wa dang ring film ko ha i wi i music video ha Instagram. Ha katæ ka video, kani ka nongrwai kawa 21 snem irta, da yoo wa thiah ko ha madan deilang wa u psaiñ u wa da buh ki ha rupa yong ka, wei heipor wa buh ki sa uwi wan u psaiñ ha ka, utæ uwi u wa da em chwa, da poh syndet u ka. Wei da yoo i leh ha kani ka video wa ka Maeta da yam da sengkiat ko, hajrong ini i jia. A ka pyrthai katni sngi, tang yow yoh nam yoh poisa, ym tieñ de ki bru ya yap. Kam kani ka nongrwai le, du neibhah ka music video, da pynpoh ko ya ka de da u psaiñ. Chish la kwah sang ko u thoh jingjar. Tæ toh kani man ko kam ka nuksa ya i waroh, wa ym hoi u leh beit sian i, kam kani ka nongrwai. Tæ du kini donhi ki khubor kiwa kwah o pynsñiaw cha phi ne ka step, ya ki khubor da poi cha wa kut i. Khublei ya phi waroh, sñiawbha ham da mu ya subscribe ya u new channel, khnang wa yow pteng choh choh phi yoh ya ki khubor wa boon jait ha u new channel, hei ktien Pnar. Tæ du kini donhi, khublei chiboon ya phi waroh, sngi wa suk wa kmen ya phi waroh.